Haimena ze tingchuma yi zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keriekeu zi 25, tingkum kum 2024, kedei mai hechu gu Zeme mangka I ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hechu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze, kedeirieme ne chî zai sasuang ze bambe pui, North East gu heguangpui zai Nagaland State gu heguangpui ne chî zai sasuang ze bambe pui, Rani Gaidinliu chu lungbe tingnaimik pui, ’nchumai keriekeu zi 26 mai dezaine, wangchang gu de lei. Zai ’nchumai ge Indiaram kedei ge Republic Day ze du, Indiaram kedei lui ge teleu gu da zai chibe runne mak ze, anui Zeliangrongme hangge ne tingnaimik pui yibe lamui lei, pelam zane anui kundu heguangpui, Rani Gaidinliu gu lungbe tingnaimik pui ze, ’nchumai ge wangchang gu de lei. Chibe ziegene anui Zeliangrongme leine, mebâm kechâm kechâmbe bâm ge bam ze bam leu su Gaidinliu du lungbe tingnaimik pui, mebâm mebâm gene teleu mi ze teleu ra hangge, aigene haimena ze rangchang gai zai Rani Gaidinliu zu lungbe tingnaimik pui ge, haimena zai Zeliangrongme leine ze recha gai de lei. ’Nchumai keriekeu zi 26 mai dezaine, Indiaram kedei ge lu 75 Republic Day ze teleu gu de lei. Zai chige naikum tingkum kum 2024 keriekeu zi 26 Indiaram gu capital Delhi ge parade bambe hige, naikum tingkum kum 2024 kum ge, Navy sipai, Air Force sipai zai Armyme, aibe bau mbau chum heru lu ze parade ze tew ’nsam gu lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze naikum tingkum kum 2024 lu 75 Republic Day kateleube ge, Air Forceme gu aircraft 51 tu heru gu lei ze cheu zai chi 51 ge ze 29 zane laraku biman lei ze kacheu de lei. Zai ’nchumai ge Republic Day kateleube ge, Indiaram kedeime ’ndaikie lungtua zai lungdi tat ti mei zai chirmak ze, Indiaram kedeime ’ndaigum riang chunage penui ranchi di mei kacheube ze, kedeirieme ne pi gu zai ’nchumai ge tewlia gu de lei. Indiaram kedei gu share market chunage pa medaibe ge lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime ne share market ge Hong Kong du du pechai sau gai lu ze chunage Indiaram kedei gu share market ze kedeireige pa medaibe ge lamui lei ze sa lei. Railangbe ge America, Russia zai China ’ngkau kumibe chang ge Indiaram kedeime pa medaibe share market ge lamui de lei ze cheu lei. Petroleum Minister Hardeep Singh Puri ne sa ze, naikum tingkum kum 2024-25 makum zai chirmak ze, wangka kedaibe tingkum kum 2029 benai himreu lungki ge, Indiaram kedeime chunage lungtua zai lungkandibe tak pi gai dadege, 10 trillion dollar chang ra hangge ’nnum gai de lei ze Hardeep Singh Puri, Petroleum Minister ne sa de lei. Namai keriekeu zi 25 tingkum kum 2024 kedei mai hechu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Pelam zane kedui runne sa gaibe ze, a hang i makbebe ziegene kedui runne sa gai de lei. Haimena ze kelunbe ki gai de lei. Kelum.